सुर सुरता म ए मन भंवरा गुनगुनावत रहिथे ओ। सुर सुरता म ए मन कोइली कुहकुहावत रहिथे या। पाखी बांधे जीव गा सुड़ावत रहिथे ना, गुलैची उड़ावत रहिथे ना। पाखी बांधे जीव गा सुड़ावत रहिथे ना, गुलैची उड़ावत रहिथे ना। सुर सुरता म ए मन भंवरा गुनगुनावत रहिथे ओ। सुर सुरता म ए मन कोइली कुहकुहावत रहिथे ना। माँ कसम, एकदम खनखनवा दी का रे, सारा एकदम, दादा रे। अरे दीपक, तैं माँ कसम का बाज भाई। अरे कोमल, तैं माँ कसम। अताल के चटनी, पताल के दार, इसको लंडी धर बुचिका। अरे तोर कान कहाँ गए? हट। हाँ। अउ बइहा, का हाल-चाल? जम्मो बात अई लंग पूछ लेबे का रे, हैं? चल ओती बर जाबो। तो चल ना त भाई। चल, चल। अरे बइहा, बिक्कट थक गे रहूं बइहा मैं, जाने, दौड़-दौड़ के। अइसे लागत रहिसे जना-मना मोर लादा-पोटा मन छरिया के रोड में गिर जही। सही म रे? अउ रे, अउ बता रे कोमल, का हाल-चाल रे तोर काम-बूता के? अरे झन पूछ बइहा। काबर रे? मैं ह बिलासपुर में दैनिक भास्कर कंपनी में नौकरी करत रहेंव बइहा। अरे वाह बइहा, मैं जानत रहेंव बइहा कि तैं एक दिन बड़े आदमी बनबे, जाने। वाह, वाह। मैं ह सिर्फ उहाँ 2 घंटा काम करंव बइहा। अइसनहे बूता हमू ल देवा दे न रे कोमल। तहाँ ले ओ नौकरी ला मैं ह छोड़ देंव रे। काबर रे? बिहनिया-बिहनिया ले कोन उठ के पेपर बांटे ल जाही बइहा? ओतको म कुकुर मन ह खांव-खांव ल करा, धरे-धरे ल करा। अतके तो गोठ हे बइहा। तोर ला बता, तोर का हाल-चाल चलत हे? अरे का बतांव बइहा, मोर मालिक सारा ह एकदम बइला-भइंसा असन बूता करवाथे, गोड़ के टूटत ले। तो ओ बूता ला छोड़ दे न तैं ह बइहा। अरे बइहा, मैं ओ बूता ला काबर नइ छोड़ंव जाने? ओ मालिक हे न मोर, तेखर एक झन मोटियारी टूरी हे। तेन बिक्कट सुग्घर दिखथे बइहा, एकदम झम, जाने। ओला देखबे त अइसे लगथे जना-मना जेसीबी के खुदाई ल देखत हंव। खबाखब वाले? हव, खबाखब वाले। सही म बइहा? हव बइहा। तोला मया-उया थोड़ी होगे हे भाई, हाँ? अरे बइहा, ओखर जेन मोटियारी टूरी हे न, तेन ह जब नई पढ़ा-लिखा न, त ओखर ददा ह आके, यानी कि मोर मालिक ह आके कहिथे कि अगर तैं अइसने करबे न टूरी, त तोर बिहाव ला कोनो खखाए-भुखाए गरीब भिखारी कबाड़ी करा कर दूहूं। अउ न बइहा, एतके गोठ ल सुन के मैं फेर बूता करे लगथंव बइहा। काबर के न बइहा, ए सब गुण तो मोर अंदर कूट-कूट के भरा हे। त मैं ह इही आसा म टिके हंव के कोनो न कोनो दिन अपन ए मोटियारी टूरी के शादी मोरे करा कर दिही। अउ तहाँ बइहा, साइकिल ले स्प्लेंडर, स्प्लेंडर ले नैनो, अउ नैनो ले बीएमडब्ल्यू बइहा। अब पंचर होही त मोर कन आबे भाई, बता देथंव। चल बे साले, बीएमडब्ल्यू ह कभू पंचर होथे बे? कइसे रे? गद्दा लगे रहिथे का रे? नहीं, तोर थोथना लगे रहिथे। चल, ओ बात ला हटा। सुन न रे। हाँ, बोल न रे। अरे, मोला बिक्कट अंटियासी लगत भाई, चल ना कोनो ढल्ले घूम के आबो। तो चल ना। तो चल। पहले नहीं बता रही। चल, चल। नड्डा-उड्डा नई खवाबे रे? चिल्हर एके रुपया हे भाई, मैं नहीं दे। 1 रुपया के चार ठन आ जही भाई रे। कहूँ देबे बेटा कल। अरे। काय रे? ओ दिन में हे ना। हाँ। इही कोती आत रहेंव। हाँ। त एक पेड़ के थांघा में ना भाई। हाँ। सांप ह लटके रहा रे। सही म रे? स्नेक, स्नेक। हाँ। हव। अरे दादा रे, तहाँ? देखत रहेंव भाई मैं, कइसे करत हे कहिके रे। योगा करत रहिस का रे? चल बे, सांप ह योगा करही बे? त नई कर सका का बे? त देखे त का करत रे? नहीं, तैं बतात हस ते हिसाब से। चल बे, फेंकथव ज्यादा तुमन। तहाँ ले रे? तहाँ ले मैं सांप कन पूछ परेंव बइहा। तहाँ ले रे? तैं एमेर काबर लटके हस कहिके। त का कहिस रे? अउ मैं बाढ़हूं कहिके लटके रहा रे। हाँ। का रे? अरे दादा रे। तब फिर मैं पगिया गे मैं। हाँ। त फिर देख, सांप ओमेर, मैं एमेर, दुनों के चलत हे एकदम। तहाँ ले मैं केहेंव। का केहेच रे? बेटा, लटके ले कुछु नई होवय। अम्मा ला बॉर्नवीटा पिलाए ला कहि कहिके। ओ 90 रुपया ले रे। तैं ले देहे का रे? हव भाई, तभे त अतका बड़ बाढ़ गे, नई दिखत बे? चल पीछे। साला। ओइसने केहेंव भाई मैं ह रे। तहाँ रे? त फिर देखे लगिस भाई गुरेर के, कोन दुकान म मिलथे कहिके रे। तोला चाब दिस रे? नई चाबिस हे बे। अउ कहूँ चाबिस होही, त लबारी काबर मारथस बे? हम जात हन भाई, भाई जी। अरे रुक, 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 रुक। तहूँ थोर-थोर म यार डौकी मन असन रिसा जथस। साले, चल नड्डा खाबो। ये का नवा जमाना के ब्रश हे रे? अरे नई जानच रे, ये पतंजलि के ब्रश हे बेटा, रामदेव बाबा वाला। तभे करू-करू लगत हे रे। बेटा, शुद्ध आयुर्वेदिक। हाँ। एक घसबे तिही हे ओ कीटाणु, ओ का किथे बैक्टीरिया हे, एमा बड़े-बड़े चूहा मन घलो मर जथे, दांत म बइठथे तेन मन। अउ दीपक भाई, सुन तो रे। हाँ रे। वो देख तो रे। का होगे रे दादा? नहुरा हे तइसे लगथे रे। हौ रे। देखबो का रे? अरे, तैं नइ जानत भैया? अरे, अपन लेड़गू रिहिस ना, हमर साथ पढ़े हे। ओ तोला कोलकी म ले गचकाते ना रे। अरे, ओ नहीं बे। त कोन हबे? एक झन अउ रे, वो 10वीं पढ़े हे। मैं जानथौं का रे? हौ रे, हौ। त ओह ना, हाँ, दूध पियत पियत मर गे भैया। कइसे रे? दूध पियत पियत भैया। दूध म ओखर दाई जहर डाल दिस का रे? नहीं रे। कइसे लबारी मारथस बे? कोनो दूध पियत मरही बे? कइसे नइ मर सकय बे? कइसे मरही, ले बता। मर जइता। ले बता। अरे यार, का होइस? हाँ। ओह दूध पियत रहय। हाँ। त ओ जो गरुआ रिहिस ना, हाँ। तेन एखरे ऊपर फसकरिया के भर भर ले बइठ गे भैया। त का? त चपका कोई म ढुलंग गे। त? अइसे मरिस रे। तभे कोई थोड़े कमाल जिंदगी के कोनो ठिकाना नइ हे। कोन दिन हमन पट ले किरकिरा के मर जाबो। त थोकन देख के जिंदगी ला अच्छा जीबो बाबू। है ना? हाँ। चल, नहाता बइठ, चल। अरे कोमल। हाँ रे। अरे, नहा के बाद बहुत फ्रेश फ्रेश लागथे ना एकदम। अरे। साले तोला हिमगंगे ले लेबे कहे रहेंव, तभो नइ ले हस, वो एकदम तबुसरा सन दिखत हे। चिल्हर नहीं रहिस हे भाई। ले तो ठीक हे, चल। घर म जाके लगाबो न रे सरसों तेल रे। ले ना, ठीक हे, हाँ। ठीक हे। सुन न रे कोमल। हाँ। ये स्कूल ला देख के तोला कुछ याद आथे रे? आगे यार। का रे? लेड़गू तोला दो मेर गचका गचका के मारे बे, संगसी म बे। तहूँ ना यार, एक ठन बात ला एकदम डौकी म संधर लेथस। नहीं मारे रिहिस का, बता दादा, नहीं मारे? अरे ले ना बे, छोड़ ना ओला बात। चल छोड़, अब बोल। तोला कुछ अउ याद नइ आथे रे? नहीं रे। साले, तोला याद हे, मैं स्कूल के खाल्हे वाला तरिया म वो प्रिंसिपल हमर डूबत रहय, जाने? त बचाय ल जात रहे का रे? नहीं बे। त बे? साले, मैं ओला देखेंव, दउड़त दउड़त गेंव। तरिया म रे? नहीं बे। साले, तिहां ना, मैं डायरेक्ट दउड़त दउड़त गेंव गाँव, अउ गाँव के ओखर ले गेंव स्कूल, अउ स्कूल म पूरा हांका पार देंव भैया, एकदम छुट्टी हे कहिके। अबे, तभे वो दिन छुट्टी रहिस का रे? हौ रे। त? ठीक, ठीक। वही दिन हमर दाई अड़का बड़ी रांधे रहय रे। हाँ। मार पेल के खाएंव भाई। हचक के? हाँ। अरे दादा रे, ए, वो का होइस जाने, उही दिन हमर घर पहुना रे साले ला। तहाँ ले रे? अरे त का, मोर जात ले ओमन मिक्सचर ला सिरो डारे रहय, बिस्कुट अउ चाय ह बाँचे रहय। ओतको म का कहिथे जाने, ओ पहुना रिश्तेन मन, हाँ। कतका पढ़थस बाबू कहिथे। तोला रे? अरे, त 10वीं पढ़े हौं दाई कहेंव मैं हा। अब आगे के का करबे बेटा कहिथे मोला। हाँ। त मैं आगे कुछू नइ करौं दाई कहेंव, मिक्सचर ला सिरो डारे हव, पारले बिस्कुट अउ एदे चाय रखे हे। अब जात हौं, ओही ला कुरिया म ले खाहूँ। अउ ओतके बात ला सुनके चल दिस भाई। तहाँ ले रे? तहाँ ले का? दार भात चुर गे, मोर किस्सा पुर गे। साले खसमांडू असन दिखत हन दूनों झन। चल तेल वेल लगाबो। हाँ भाई। हाँ, गाड़ी चालू कर। सरसों तेल, सरसों तेल लगाबो। अब ले ना, अब हमर घर बासी खान के बजाय भाई आए। हाँ, पता हे मोर घर के भाई। तोर घर तो कहाँ बिलासपुर म, छत त कहाँ बे? हमर गाँव म आए, पता हे। चल, चल। चालू हो गे रे, बइठ रे। बइठ गे हौं बे। डाल के बइठ, गिर जाबे रे। संगवारी हो, आप मन ला वीडियो कइसे लगिस, हमला कमेंट बॉक्स म बताव। अउ संगवारी हो, अगर आप मन ला वीडियो अच्छा लगही, त एकर पार्ट 2 भी बनाबो, अगर आप मन कमेंट बॉक्स म कोई बोला। अउ संगवारी हो, हमर जो वीडियो हे, ओमा लड़की के कमी हे। जिंदगी म? वीडियो म, वीडियो म। त है ना, अगर आप मन कोई लड़की होवा जो देखत हमर वीडियो ला, या फिर आप मन कोई लड़की टिकटॉक यूजर होवा, त आप मन अपन नंबर कमेंट बॉक्स म दे देवा, हमन आप मन ला कॉल करके स्पेशली आप मन ला बुला लेबो। अउ ठीक हे, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। अउ बोल। लाइक, शेयर, कमेंट करे झन भुलाहव। अउ अगर आप मन नया संगवारी हो त सब्सक्राइबो कर देहा। हाँ। लाली रंग के रहिथे। हाँ, बगल के घंटी तको बजा दे। घंटा भी बजा दे मंदिर वाले। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। जय जोहार। बाय बाय। या पहाड़ जो ही का नदिया पहाड़।